ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောင်းနာ ဝံကတိကညးတကျူစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေမဲပေနာပိုဖုံတန်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောင်းနာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဒင်ႏစင်ꩻလာလောင်း 4 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဒီဇင်ဘာလာ 8 နီꩻ မွူးနီꩻတနင်္လာ မုဟါခိုင်ငိမ်ခွါရီႏဝါခိင် အဝ်ႏနီသန်စီ ခမ်းသားငေါဝ်းသေ့သင်သတင်ꩻဌာန တလီလောင်းရပ်ရဲဉ်ႏကို နီသန်စီအီးဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသန်စီကလꩻလွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကိုသတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏသတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသန်စီကအီးဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကို မန်းခမ်းယဲတပ်စွိုꩻ ယားကိုက်ထိုꩻ ဖေင်ꩻခရမ် 140 ဧကသတင်ꩻ၊ ဒီဇင်ဘာလာ လိုꩻလွိုက်ရွယ်ပွယ်ꩻမဉ်ႏထွူမꩻ အင်တာနက်လဲင်း အီးဟဝ်လွဉ်ချာအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းထေပ်လန်းခါꩻသတင်ꩻ၊ ထိုင်ꩻတွမ်ႏ ကမ္ဘောဒီးယားခမ်းကူဖဲႏ တိုက်ပွယ်ꩻထွာချာယင်းသတင်ꩻတွမ်ႏ သဝင်စာꩻခရာႏသတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီးဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း နိုင်ငံရေးတွမ်ႏ မီဒီယာ ရွဉ်ႏဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ။ ဘင်ဖေႏနာဘင်ဖေႏမဲမီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာႏပိုခိုန်နီနာအတာ ဘင်ဖေႏမဲဘင်ဖေႏနာနီတာ ဘင်ဖေႏနာဘင်ဖေႏမဲမီဒီယာ ယံထိုတကဗာႏပိုပဝါနီနာအတာ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ကေပ်ꩻစဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိပ်လုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ကေပ်ꩻပါယင်းလမ်းခွေါန်ႏတဲင် ဒေသခမ်းသားမော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ နာရီဟမ်ဖိုဒုံကိုဖုံႏနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ကေပ်ꩻစဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိပ်လုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ကေပ်ꩻပါလမ်းခွေါန်ႏဖုံႏတဲင် ဒေသခမ်းသားမော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻကအွဉ်ႏခါꩻဒါႏ အွိုင်သားဖုံႏတွမ်ႏ လမ်းဗာႏတဆီ သဒုံဖုံႏနဝ်ꩻ ထူႏတဝွန်ႏကေပ်ꩻလွေꩻဖေႏရွဉ်ဖုံႏထွူ ကကေပ်ꩻလွေꩻရွဉ်နဝ်ꩻ စဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိပ်တာႏ တလာ 50000၊ လမ်းခွေါန်ႏတာႏနဝ်ꩻ တလာ 50000 အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်နဝ်ꩻ မဉ်ႏတွိုႏလာ မာနီꩻခိင်ႏ ဖေႏဗာႏ၊ ဖေႏတဝ်းလတဝ်း၊ မဉ်ႏဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ သိမ်းလမ်းနေး ဝါးထန်ႏဒုံနေး ဒိုလော့ပါကဒုံသားနုဲင်းနဝ်ꩻ ဒုံသားဖုံႏတဲ့ သꩻလူငါႏလဲဉ်းဝေ့ꩻသီးစွိုꩻတဲ့ ဒေသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻကကေပ်ꩻဒါႏ စဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိပ် နာရီဟမ်ဖိုဒုံကိုဖုံႏနဝ်ꩻ လလဲဉ်း 3 နေင်ႏရပ်ထွူ လမ်းခွေါန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ စကေပ်ꩻဟန်ႏနေင်ႏကိုလုမ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်း ဒေသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဝေ့ꩻသီးကကေပ်ꩻဒါႏ လမ်းခွေါန်ႏနဝ်ꩻ အကေပ်ꩻဗော့ꩻနီဒုံတွမ်ႏ နာရီဒုံဖဲႏလုမ်ꩻတဲ့၊ ထွမ်ရီႏစမ်းဒုံလင်တဲ့ ဝေ့ꩻသီးဖဲႏနဝ်ꩻတကေပ်ꩻတဝ်း၊ လမ်းခွေါန်ႏနဝ်ꩻ ဟွိုန်ငါႏတဟွိုန်ဖူးတဝ်းတဲ့၊ နုဲင်းယိုခါနဝ်ꩻ အခွေါန်ႏဖုံႏတဲ့ သမ်ႏအာငါႏတဲ့ ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖဲႏနီကသွော့ꩻပုင်သေလာအခွေါန်ႏတာႏ အဝ်ႏသောင်းသားလွေꩻဗာႏဒျာႏဝင်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူလဲဉ်းဒါႏ နိုဝင်ဘာလာ ပထမပတ်ခိင်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ ကျောက်တလုံးဝေင်ꩻနယ်ႏ ဝင်ယဒုံကိုနဝ်ꩻ သွော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း ထိင်းထမ်စဲ့ꩻတာႏရွဉ်နဝ်ꩻတဲင် PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ယားကိုက်ကရပ်သားလမ်းပါအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကို မန်းခမ်းယဲတပ်စွိုꩻ ယားကိုက်ထိုꩻ ဖေင်ꩻခရမ် 140 ဧကသတင်ꩻ။ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒုံကိုဖုံႏယို တဲ့စ နိုဝင်ဘာလာ 29 နီꩻ ဗာႏတွိုႏလွေꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 5 နီꩻ မန်းခမ်းယဲစွိုꩻနဝ်ꩻ ယားကိုက်ထိုꩻ ဖေင်ꩻခရမ်ဧက 140 အကျောင်ꩻ မန်းခမ်းယဲတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ထေပ်လန်းခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ နိုဝင်ဘာလာ 29၊ 30 နီꩻကို အွိုင်ထီပေါင် ထန်းငူဒုံခဝ်ကွဉ်ႏနဝ်ဖဲႏ ခင်ႏညား 1 မဲင်ႏရပ်ကို ကဆို့ꩻရိုက်စာ ဖေင်ꩻခရမ် 55 ဧကယို မန်းခမ်းယဲတပ်စွိုꩻ ယားကိုက်ထိုꩻအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်းခါꩻလိက်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ ဒီဇင်ဘာလာ 3 နီꩻကိုနဝ်ꩻတဲ့ အွိုင်လဲင်းတနျာ ဒုံကောင်လွိုခဝ်နဝ်ဖဲႏ ညား 3 မဲင်ႏရပ် ကဆို့ꩻရိုက်ခါꩻဒါႏ ဖေင်ꩻခရမ် ဧက 45 ယိုတဲ့ ယားကိုက်ရှမ်းထိုꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒီဇင်ဘာလာ 5 နီꩻနဝ်ꩻတဲ့ အွိုင်တလပဲင် ဒုံတဲင်ထဲခဝ်တဲထန်းဖဲႏ ညား 3 မဲင်ႏရပ်ကို ကဆို့ꩻခါꩻဒါႏ အထိုအဝ်ႏ 2 ပေရပ် ဖေင်ꩻခရမ် ဧက 40 ယိုတဲ့ ယားကိုက်ထိုꩻပါအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲတဲ့ မန်းခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်နဝ်ꩻ ဆို့ꩻရိုက်ဖေင်ꩻဧရိယာအဝ်ႏ 44% တဲ့ ထွာဆို့ꩻရိုက်မုꩻအာသွတ်ꩻထွူ မဉ်ႏတဲက်ထွားတွမ်ႏ 2024 နေင်ႏခိင်ႏကို ဆို့ꩻရိုက်ဖေင်ꩻနဝ်ꩻ တိုးလွဉ်ယင်း 13% အကျောင်ꩻ UNODC စရင်ꩻအလꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ မန်းခမ်းကို 10 နေင်ႏလဲ့ကာလကို ဆို့ꩻရိုက်ဖေင်ꩻနဝ်ꩻ တွိုႏစွဉ်ႏသန်ဆင်အထိုသွတ်ꩻထွူ မဉ်ႏတဲက်တွိုင်တွမ်ႏ ပုင်နေင်ႏနဝ်ꩻ အထင်ႏလွဉ် 17% တဲ့ မန်းခမ်းကိုဆို့ꩻရိုက်ဖေင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွေꩻနံပါတ် 1 ခင်ႏလမ်းအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်းခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ဟန်ႏနေင်ႏအကို ခမ်းထန်ႏထာꩻမာꩻအေဂျင်စီ 37 ဗာႏ ခမ်ဗာႏစဲ့ꩻမန်းပေ့ꩻထိုꩻသတင်ꩻ။ 2025 ဗာႏနေင်ႏအကို ခမ်းထန်ႏထာꩻမာꩻအေဂျင်စီ 37 ဗာႏနဝ်ꩻ ခမ်ဗာႏပေ့ꩻထိုꩻထာꩻမာꩻလိုင်စင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းစူဆလ ထာꩻမာꩻသားယီထန်ႏရေꩻဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေပ်လန်းခါꩻလိက်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေ့ꩻထန်ႏနယ်လွေꩻ ကခမ်ဗာႏပေ့ꩻထိုꩻ ခမ်းထန်ႏထာꩻမာꩻသား အေဂျင်စီ မဉ်ꩻစရင်ꩻဖုံႏထွူ ထာꩻမာꩻအေဂျင်စီ ငတ်ꩻဗာႏနဝ်ꩻ ပေ့ꩻတငါꩻနီစွဉ်ႏအကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ပိုင်းဝွေ့ꩻတွမ်ႏ တလွိုက်နာႏတဝ်း ဝေ့ꩻသီးကအွဉ်ႏထွော့ခါꩻဒါႏ စည်းကမ်းဖုံႏ တဒင်ႏနယ်ဖေႏတဝ်း ဝေ့ꩻသီးကကွီဒါႏ အချက်အလက်ဖုံႏတဲင် ထူႏရေꩻဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ခမ်းထန်ႏထာꩻမာꩻအေဂျင်စီသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်းဝွေ့ꩻတွမ်ႏ ရွဉ်ရေꩻပြဿနာဖုံႏတဲ့ ကခမ်ဗာႏ ဝင်ꩻတိုင်ႏနယ်သားတဲ့အဝ်ႏ၊ မဉ်ႏထွူ တွိုႏဝင်ꩻခမ်းထာꩻမာꩻသား ကပသဲင်ꩻဒါႏ ရွဉ်ကိစ္စဖုံႏအလောင်း တထူႏတဝွန်ႏနွောင်ꩻတဝ်းတဲ့ ကခမ်ဗာႏသားတဲ့ ပါနေနေတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ခါလာႏစဲ့ꩻမန်းကထူႏသိမ်းခမ်းထီအာဏာခိင်ႏ ခမ်းထန်ႏထာꩻမာꩻအေဂျင်စီသားအဝ်ႏကု 300 ရပ်ရိုꩻကီးလဲ့ သိမ်းထူႏထွူအာဏာမလွဉ်ယိုနဝ်ꩻ အေဂျင်စီသားဖုံႏ အဝ်ႏလွဉ်စွဉ်ႏ 600 ရပ်အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ သက် 18 မꩻကီး 35 နေင်ႏမꩻလꩻ လိုꩻယွယ်ဖုံႏယို ဝေ့ꩻသီးတဖေႏထန်ႏဒွုမ်ꩻခမ်းထန်ႏထွူ အေဂျင်စီသားဖုံႏကပသဲင်ꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻသားဆီႏအာယိုတဲ့ အွဉ်ႏထွော့လွေꩻပါကအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒီဇင်ဘာလာလိုꩻ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻမင်းထွူမှ အင်တာနက်လိုင်း အီႏဟဝ်လွောန်ႏချာအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းထေပြန်ႏဒေါ့ꩻခါႏသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ တဲႏစစွန် နိုဝင်ဘာလာကို ဝိုင်ဖိုင် အင်တာနက်လိုင်း ထွူအာဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ယွတ်ꩻထူႏတဲင် အင်တာနက်လိုင်းဖုံႏနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာလိုꩻ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻမင်းထွူမှ အီႏဟဝ်လွောန်ႏချာယင်းအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းသွပ်ꩻချုပ်ရေꩻဝွန်တန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေပြန်ႏခါႏလဲ့ ဒီဇင်ဘာလာ 5 နီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထေပြန်ႏချက်အကို အဝ်ႏစင်ကာပူခမ်းဖဲ့ꩻ ကသွပ်ꩻချုပ်လွောန်ႏဒါႏ UMO ထီပင်ႏလယ်ႏခါꩻလꩻ ဖိုင်ဘာကေဘယ် ဖြီးဖုံႏနဝ်ꩻ ချိုꩻယွင်ꩻကိုက်ꩻထူႏတဲ့ ထွာလွေꩻဗာႏ အင်တာနက်လိုင်း ထွူအာတဟဝ်တဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻယို အထွာတဗာႏ ဝွေꩻသီးအီႏမာꩻလွေꩻတဲင် အတွင်ယို အီႏဖြတ်လွေꩻ အင်တာနက်လိုင်း သွုံꩻဖေႏကလꩻမွုန်း ဝွေꩻသီးအီႏမာꩻ အီႏဒိုလွေꩻသတင်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏရမ်ꩻလꩻဒျာႏတဲ့ သွုံꩻအင်တာနက်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝိုင်ဖိုင် အင်တာနက်လိုင်း ကယိုက်လွောန်ႏဗာႏထာꩻနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာကိုယို စဲ့ꩻမန်းကအီႏမာꩻဒါႏ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻတွင် အွဉ်ႏထွောက်ꩻလွေꩻသင် အင်တာနက်ဖုံႏတဲ့ ထွာနွောင်ꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ လူမှုကွန်ရက်လောင်းကိုတဲ့ အဝ်ႏထေလွေꩻဗာႏနေနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းကို ကအဝ်ႏသွုံꩻဒါႏ ဝိုင်ဖိုင် အင်တာနက်နဝ်ꩻ အတွင်ယို သွုံꩻလိုင်းအချောင်ႏတပျေႏတဝ်းသားအာငါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻအကို ဝိုင်ဖိုင်လိုင်းတဟဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ ညံꩻငါလဲန်းထွူ ဖုန်းလိုင်းဖုံႏတဲ့ တဟဝ်တဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻစွန် အင်တာနက်လိုင်းတဟဝ်တဝ်းတဲင် တွမ်ႏအင်တာနက်တဲ့ ကအဝ်ႏမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻသားဖုံႏ သွဉ်းတန်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကျုံႏခွဲလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခဲအကျောင်ꩻ မိဉ်ႏသွုံꩻလွေꩻတွမ်ႏဖုန်းဒေတာနဝ်ꩻတဲ့ ရွဉ်ႏသမ်းလိုꩻအာငါတဲ့ အချောင်ႏတပျေႏတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကအဝ်ႏဖေႏဒါႏ အင်တာနက်ဝန်ဆောင်မှု ISP ကုမ္ပဏီဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အင်တာနက်လိုင်းဖေႏကဟဝ်ချာတဲင် အဝ်ႏကျိုꩻစာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ အဝ်ႏဖေႏသေခါနေနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ယင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ မိုးကုတ်တွမ်ႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻထျꩻ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာကဒျာႏသတင်ꩻ။ မန္တလေးတိုင်း မိုးကုတ်ဝေင်ꩻထျꩻတွမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထံႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻထျꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏထွာကဒျာႏထွူ တွမ်ႏထကျောင်ႏတွိုက်ꩻခါႏမူးဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻတွမ်ႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻနဝ်ꩻ တအာင်းတပ် TNLA ဖေႏချာလဲန်း စဲ့ꩻမန်းရိုꩻကီးလဲ့ ဒေႏသနဝ်ꩻကိုဖုံႏကအဝ်ႏဒါႏ အွော်ဝွဉ်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏစဲ့ꩻမန်းတွိုက်ꩻပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာကဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ အခေနေယိုခါနဝ်ꩻ အယိုန်ဗော့ꩻဝေင်ꩻကိုလုမ်ꩻ ဝေင်ꩻသွင်ꩻကောင်ခြားဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻဖုံႏထွာကဒျာႏ ခါꩻပါစူꩻခြိုင်းတန် တွိုက်ꩻနေ ဒရုန်းဖုံႏ ထကျောင်ႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏချာလဲန်း အခေနေနဝ်ꩻ အီႏထွာထဲင်နေမုဲင်ꩻကောင်းသေတဝ်းတဲ့ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻ ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻအခဝ်တူ ဝေင်ꩻသွင်ꩻထျꩻကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ အွော်ဝွဉ်ရေꩻတပ်စွိုꩻသား တွိုက်ꩻပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာကဒျာႏထွူ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ စွမ်ꩻနီꩻ အဝ်ႏဟွိုန်ဗာႏဒျာႏ တနတ်ꩻငဝ်းဖုံႏ စူꩻခြိုင်းတန်ငဝ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထံႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ အွော်ဝွဉ်ရေꩻတပ်စွိုꩻသား တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာချာယင်းထွူ စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏထကျောင်ႏတဲ့ အဝ်ႏတွိုက်ꩻခါႏပါကအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ယင်း မိုးမိတ်ဝေင်ꩻ ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ မကြာနီꩻ တွမ်ႏထကျောင်ႏလွောန်တွိုက်ꩻခါႏသွမ်ꩻလဲင် မီးသူင်ꩻဒုံကိုတဲ့ ဗုံးထဲ့သော့တဲ့ ရပ်ꩻသားသီက ဆီပိုင်ဖြာꩻ ကလꩻထဆာသားတဲ့ အဝ်ႏအာတန်တဲ့ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻခဲအဝ်ႏအခါ နွေꩻခရီထူႏဖေႏတဲင် စဲ့ꩻမန်းကလꩻချာဒါႏ မိုးကုတ်ဝေင်ꩻတွမ်ႏ မိုးမိတ်ဝေင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တဲႏစစွန် နိုဝင်ဘာလာ 30 နီꩻခင်းကါ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာချာယင်းနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏကယိုခါနဝ်ꩻသွူ။ ပင်လောင် ဖယ်ခုံတွိုက်ꩻပွယ်ꩻအကို စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻအရာႏအဝ်ႏသားတဲ့ပါ သီထိုꩻကွတ်ဖြာꩻထွူ ခြွမ်လꩻလွေꩻစဲ့ꩻသားနီဖြာꩻတွမ်ႏ သိမ်းလꩻလွေꩻစူꩻခြိုင်းဖုံႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင်တွမ်ႏဖယ်ခုံဝေင်ꩻနယ်ႏတွိုက်ꩻပွယ်ꩻအကို နိုဝင်ဘာလာလိုꩻခိင်ႏ စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻအရာႏအဝ်ႏသားတဲ့ပါ သီထိုꩻကွတ်ဖြာꩻထွူ ခြွမ်လꩻမွုန်းခါနီဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အရာႏအဝ်ႏသားနဝ်ꩻ ထွာချာနီတဲသား ခြွမ်လꩻမွုန်းနဝ်ꩻနီဖြာꩻ သီထိုꩻနဝ်ꩻကွတ်ဖြာꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻနွော့လွောန်စဲ့ꩻတလင်ကိုကတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻဒေါ့ꩻလွေꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻအကို သိမ်းလꩻလွေꩻ MG 42 စူꩻခြိုင်းတန်တလဝ် စူꩻခြိုင်းပေႏအလဝ် 10 ပါတွမ်ႏစဲ့ꩻအခြိုင်းအခြိုးအလင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင်တွမ်ႏဖယ်ခုံဝေင်ꩻ နယ်ႏစပ်ဒုံထျꩻဖုံႏယို ကွပ်ꩻစဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ဖုံႏ ပိုင်ႏဆင်တရွာလွေꩻစဲ့ꩻရေꩻတဲင် စွမ်ꩻနီꩻအဝ်ႏထွာလွေꩻ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻ၊ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻအကို အွော်ဝွဉ်ရေꩻသားဖဲ့ꩻ ထင်ငါသားဖုံႏ ထဲ့သီလွေꩻသားဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ဆွဉ်ꩻစွူဝင်ထွူ တွမ်ႏစဲ့ꩻတဖူစွိုꩻ သွမ်ꩻစွိုꩻ တွမ်ႏအာရဲင်ႏ 500 ရပ် အဝ်ႏရဲဉ်လွောန်စဲ့ꩻတဖူထွူ တွမ်ႏစူꩻခြိုင်းတန်ဖုံႏ အဝ်ႏခါႏလွောန်တဲင် ခမ်းသားဖုံႏအနေ အုံအဝ်ႏလွေꩻစဲင်ႏကျာ ယံအွဉ်သော့သတိတာ MBPDF လီယုင်တပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ယင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻတွမ်ႏကမ္ဘောဒီးယား ခမ်းကူဖဲ့ꩻ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာချာယင်းသတင်ꩻ။ ထုဲင်ꩻတွမ်ႏကမ္ဘောဒီးယား ကထျေင်ယင်ဒါႏဝင် ခမ်းကူဟံႏနယ်ႏလောင်းအကို ဟန်ႏရဝ်ခိင်ႏကို တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာချာယင်းတလဲင်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻကို နီစွိုꩻတပ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တွိုက်ꩻခါႏလွေꩻနေတွမ်ႏ ထကျောင်ႏဖုံႏ ဒုံးကျည်ဖုံႏထွူ တဖဲ့ꩻတွမ်ႏတဖဲ့ꩻတဲ့ ယွုတရီႏချာငါဒျာႏဝင် ယားထူႏ အွဉ်သွော့အတွိုက်ꩻအခါႏ သဖောတူညီချက်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻကမ္ဘောဒီးယားဖဲ့ꩻ တွိုက်ꩻခါႏမူးတဲင် ထုဲင်ꩻစဲ့ꩻသားတဖြာꩻ သီလွေꩻဗာႏထွူ လစ်ဖြာꩻနဝ်ꩻ လꩻလွေꩻကထဆာဖုံႏအကျောင်ꩻ ထုဲင်ꩻစဲ့ꩻတပ်နဝ်ꩻ ထေပြန်ႏဒေါ့ꩻခါႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻထကျောင်ႏတပ်နဝ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻရေꩻခင်ႏလမ်းကို အီႏတွိုက်ꩻခါႏအီတာ အဝ်ႏသွုံꩻစလဲန်း ထကျောင်ႏဖုံႏတဲ့ ထေပြန်ႏချက်ကို ရိုꩻခါႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကမ္ဘောဒီးယား ရဲကမ်းရေꩻဝွန်တန်ဌာနနဝ်ꩻတဲ့ ထုဲင်ꩻစဲ့ꩻတပ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏမဲဉ်လꩻသေသေဒျာႏ ရန်သူထွူ မဟာနီꩻခိင်ႏကိုနဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻဖဲ့ꩻ တွိုက်ꩻခါႏရီးဝွေꩻသီးတပ်စွိုꩻအကျောင်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မဟာနီꩻကို ထုဲင်ꩻတွမ်ႏကမ္ဘောဒီးယား တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာလွေꩻက 35 မိနစ်ရပ်ထွူ တွိုက်ꩻခါႏမူးအကို ထုဲင်ꩻစဲ့ꩻနီဖြာꩻ လꩻလွေꩻကထဆာအကျောင်ꩻ ထုဲင်ꩻသတင်ꩻဌာနဖုံႏ အွဉ်ႏနယ်ချက်အလꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻတွမ်ႏကမ္ဘောဒီးယားနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻအချင်ချင် ထျေင်ယင်ဝင်ဖုံႏတဲင် ဇူလိုင်လာခိင်ႏကိုကရီးတဲ့ တွိုက်ꩻပွယ်ꩻထွာလွေꩻကထွူ ကွပ်ꩻမလေးရှားဝွန်တန်ချုပ်တွမ်ႏ အမေရိကန်သမ္မတ ဒေါ်နယ်ထရန့်သီး နွေꩻခရီထူႏဖေႏမူးတဲင် လꩻလွေꩻယိုက အတွိုက်ꩻအခါႏ အွဉ်သွော့ရေꩻ သဖောတူညီချက်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻတွိုက်ꩻပွယ်ꩻဖုံႏထွာချာယင်းတဲ့ ထုဲင်ꩻခမ်းကို ခမ်းကူဖဲ့ꩻ ခရဲင်ႏလစ်ဗာႏကိုကအဝ်ႏဒါႏ ရပ်ꩻသား 400000 လွိုယို ထုဲင်ꩻအစိုႏရနဝ်ꩻ ထွဉ်ခရိုင်ပြောင်ꩻခါႏလဲန်း ဖေႏကင်ရာႏခင်ႏလမ်းကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻခမ်းသားဖူဝေး မွဲဖါႏစွန်းဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေႏကလေး နါဖေႏကသင်ႏစွန်းဖြတ်ဖြတ် အွဉ်ဝင်နါထွာ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ။ နွဲလင်ခါ အမဲဉ် တြါခရိုင်နေဗာႏ။ ယိုတလဲင် နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့နဲလွေꩻဖေႏပါယင် ရွမ်ဖြုဲင်ႏကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့နဲဒါ ရွမ်ဖြုဲင်ႏမဉ်နဝ်ꩻ နိုင်ႏငံႏရေꩻတွမ်ႏ မီဒီယာ အမဉ်လꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြုဲင်ႏယိုတပုက်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြုဲင်ႏဗာႏဖိုလင် ခမ်းသားငေါဝ်းလိက်သေသင် အမုဲင် 5 အစဉ် 42 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကငီတွမ်ႏ ခေယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲကငီတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟောထွာဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသားတာႏ ရေရွဲခရိုင်နဲလွေꩻဖေႏယင်တလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းယို မျန်မာခမ်းအတာႏ လွတ်လပ်ရေꩻ ဖေႏကလꩻနဝ်ꩻ အခေႏခမ်းတွမ်ႏ စဲစ်ဆန္ဒ အာဆန်မူး တယွမ်တဝ်းတစံစံ ကျိုးစားတိုဝ်းတရန်လွေꩻဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မျန်မာခမ်းယို မဉ်လꩻသွူ လွတ်လပ်ရေꩻနဝ်ꩻ အီအုင်ပဆာသွူ နိုင်ႏငံႏရေꩻထမာတဲ့ ဝေꩻဖဝယို အီအွဉ်သွတ် အွဉ်သဝ်းတွမ်ႏ တဲမ်းလိက်သားဖဝတဲ့ ဗိုလ်ချုပ် အဝ်ႏဒေါ့သေခါꩻငေါဝ်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ နမ်းသꩻရိဝ်ခွ သꩻယာငြိမ်းချမ်းငါ တဲမ်းလိက်သားဖဝတွမ်ႏ ခမ်းထီအတာႏ သွတ်မီနလီ ကဆုံးဖြတ်ခါꩻဒါ ဗိုလ်ချုပ်ထယူယို သမငါထယူတဲ့လဲ့ တမွေးနင်တဝ်းရင်းသွူ၊ အဓိပ္ပာယ်အဝ်ႏမွေးငါ ဗိုလ်ချုပ်ထယူထတွေဖုံႏ တဲမ်းလိက်သားခွေ သွဉ်ထီႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ နိုင်ႏငံႏရေꩻလောကကိုယို အဟဝ်သားလဲ့အဝ်ႏ အဟဝ်တဝ်းသားလဲ့အဝ်ႏ ဟဝ်တွမ်ႏကိုက် အဝ်ႏဒွန်တွဲဝင်ꩻသွူ။ ခမ်းထီတာႏ ခမ်းသားလိုꩻထုတာႏ ကစွန့်ဖေႏဗာႏ သွီသက်သားလဲ့အဝ်ႏ၊ နိုင်ႏငံႏရေꩻအကုင်အရာႏ ဖေႏကတန် ဖေႏကလꩻအာဏာႏ နမ်းအတာႏ အကျိုးတာႏ အွဉ်သငါ ကတိတ်ညက်ချာဒျာႏ ခမ်းသားလိုꩻထုတဲင် မာꩻအံႏနိုင်ႏငံႏရေꩻသားလဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ လောကတန်ယို အလျားတွမ်ႏအခွ ဆင်ရဲတွမ်ႏချမ်းသာ အဖုတွမ်ႏအထို အသရင်းတွမ်ႏအဘွာ တိုတွမ်ႏကွန် အရော့တွမ်ႏအမာ စစွန်အမျိုꩻယို အဝ်ႏဒွန်တွဲလွဝင်ꩻဖုံႏသွူ။ နိုင်ႏငံႏရေꩻ စီးပွားရေꩻ လိုꩻမူရေꩻ ကိစ္စဖုံႏလဲ့ အဟဝ်တွမ်ႏအကိုက် အဝ်ႏဒွန်တွဲဝင်ꩻနဝ်ꩻလဲ့ အတဆန်းခော်တဝ်းဒွုမ်သွူ။ လိုꩻမုႏဖဝအခါ မာꩻသင့် မာꩻသင့်တဝ်း ကျမ်သင့် ကျမ်သင့်တဝ်း ဒေါ့သင့် ဒေါ့သင့်တဝ်း ခြေင်လောင်း ဒင်သင့် ဒင်သင့်တဝ်း ကာကွယ်ဖေႏသင့် သင့်တဝ်းနဝ်ꩻ ဉာဏ်ထသေတဒါယို အွဉ်သငါတဲင် လိုꩻဖော်လွေꩻငါ အနမ်းအခြုံနဝ်ꩻသွူ။ ဗိုလ်ချုပ် အဓိက ရေရွဲဒါ ရေရွဲချက်ကောက်ထွန်နဝ်ꩻ မျန်မာခမ်း ဖေႏကလꩻ လွတ်လပ်ရေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကုင်အာဏာအရာယို ဝေꩻတာႏ တလိုႏအပ်တဝ်း ခမ်းသားတွမ်ႏဝေꩻယို လင်လင်ဘူးဘူး ဖြွမ်ဖြွမ်ငီငီ အဝ်ႏလိုႏထုငီဒျာႏဝင်ꩻ လွတ်လပ်ရေꩻဒျာႏသွူတဲ့ မဉ်လꩻသွူ လွတ်လပ်ရေꩻခါ ရိုသင်မျတ်မွေးငါ ဝေꩻစေတနာ မေတ္တာ ဝေꩻနမ်းဖဝ အမော့အကျိုးယို အွဉ်နဲခွင်ကလꩻဒါ တဲမ်းလိက်သရာထမာယို ပွိုးထမုဲင်။ ဗိုလ်ချုပ်လွိုက်ရွေးနဲ လိုꩻထုခမ်းသားခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းနဝ်ꩻ မျန်မာခမ်းထီ သမ္မတ မွေးတဝ်းလဲ့ ဝွန်တန် မျန်မာခမ်းထီကို အတန်အကဲအရန် ခင်ႏလမ်းယို ကော့မောင်ခွင်ကအဝ်ႏငါနဝ်ꩻ ပွိုးထမုဲင် မဉ်လꩻသွူ လွတ်လပ်ရေꩻနဝ်ꩻ မဉ်ထွာဗာႏတိုဝ်း တဲမ်းလိက်သရာဟောင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝေꩻယို ပွိုးစွဉ်ထကော့မောင်ချက်အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ရန်သူတွမ်ႏသွꩻဖက် ခွာꩻရိဝ်ꩻမူးတွမ်ႏ ခိုလျားမူး စစွဉ်ထယူထတွေ မောင်ကော့ချက်နဝ်ꩻသွူ။ နိုင်ႏငံႏရေꩻသားတဖြာꩻယို ဖေႏကရက်ဒါဒါသွူ နိုင်ႏငံႏတွမ်ႏလိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ ဘာအာဏာ ဘာတနာ ဘာနမ်းအတက်သား မဉ်အဝ်ႏနေဒွိုန်းနဝ်ꩻ နီနိုင်ႏငံႏတွမ်ႏလိုꩻမျိုꩻ တထင်ႏထိုတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသီးယို တဲစွဉ် ကျောင်ꩻသားဖဝခါက အဝ်ႏတဲမ်း အဝ်ႏဖြန့်သေလဲဉ်း အစွိုးအခြီသွူ။ ဗိုလ်ချုပ်ယို တက္ကသိုလ်ကျောင်ꩻသားဖဝ ခိင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏထွာ အိုးဝေ မဂ္ဂဇင်း အယ်ဒီတာတွင် ဥက္ကဋ္ဌ ဦးမြညို ကတဲမ်းဒါ ငရဲထွီလွတ်လဲဉ်း ငရဲခွေးကြီးလွတ်နေပြီ ရွမ်ဖြုဲင်ႏယိုတပုက်နဝ်ꩻ အဘာငါ အခန်းငါ ခြောက်နေသီးနဝ်ꩻသွူ။ ဖေႏကဖော်ထန်ႏ ကတဲမ်းဒါ ရွမ်ဖြုဲင်ႏသားယို ခြောက်နေသားနဝ်ꩻ ခုမ်ခြေင်မွေးစွဉ် အိုးဝေ မဂ္ဂဇင်း အယ်ဒီတာနဝ်ꩻသွူ။ မဂ္ဂဇင်း အယ်ဒီတာ ကျင့်ဝတ်စည်းကမ်းအငီး ဗိုလ်ချုပ်နဝ်ꩻ ကောကတဲမ်းဒါ ငရဲခွေးကြီးလွတ်နေပြီ ရွမ်ဖြုဲင်ႏသားယို ဗိုလ်ချုပ် တဖော်ထန်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုနဝ်ꩻ ထွာ အယ်ဒီတာသီး ကျင့်ဝတ်စည်းကမ်းဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နိုင်ႏငံႏရေꩻ စီးပွားရေꩻ လိုꩻမူရေꩻအကို ခမ်းသားအလောင်းယို သစ္စာကတိ အဝ်ႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ပြနေဝေဘီသားနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းလိက်သရာ ကဗျာသရာတန် သခင်ကိုယ်တော်မှိုင်း ကတဲမ်းဒါ လိက်ဖုံႏနဝ်ꩻလဲ့ မျန်မာခမ်းသား အမျိုꩻသားရေꩻ သꩻဓာတ် ဖေႏကသန် ဖေႏကလꩻ လွတ်လပ်ရေꩻနဝ်ꩻ ထွာဖေႏမွေးစွဉ် တွမ်ႏလိက်လုဲင်ရေꩻနဝ်ꩻသွူ။ အမျိုꩻသားကျောင်ꩻသားဖုံႏ ဖေႏကပေါ်လွဉ် လိက်လုဲင် ဂီတ အနုပညာ မီဒီယာကဏ္ဍ စစွဉ် အခန်းကဏ္ဍဖုံႏယို မျန်မာခမ်းကို လွတ်လပ်ရေꩻတာႏ ထွာအီစွဉ် အဖိုးတန် လက်နက်တမျိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကျောင်ꩻသရာတွမ်ႏ လိက်လုဲင် ဂီတ အနုပညာ မီဒီယာဖုံႏယို သင့်ရာသင့်ရာ အခင်ႏလမ်းတဲင် မျန်မာခမ်းကို အဓိက ကပါဝင်သော့ဒါ အွဉ်ငါဖုံႏယို လွိုဖွာထန်ႏဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ ကမာꩻအံႏဒါ နိုင်ႏငံႏရေꩻသား ကအဝ်ႏအုံဗော်တိုခရာခွန်ထျာ အခွင်ကအဝ်ႏသား နိုင်ႏငံႏရေꩻသွီတစင်တဝ်းသား ဘာအာဏာသား ဘာတနာသား သစ္စာကိုက်သားယို နေတွမ်ႏမီဒီယာအာတဲင် တိုက်ဖြန်လာလွေꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မျန်မာလွတ်လပ်ရေꩻ ဗိသုကာ တဲမ်းလိက်သရာကထွာဒါ ဗိုလ်ချုပ်ယို နိုင်ႏငံႏရေꩻ သꩻတစွဉ်တဝ်းသား သစ္စာကိုက်သား ဘာအာဏာသားဖုံႏယို ဝေꩻအဝ်ႏထွာ ကျောင်ꩻသားဖဝ တော်လှန်ရေꩻကာလနဝ်ꩻခါက အဝ်ႏခံစားဗာႏလဲဉ်း အရသာနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမတဲင် မျန်မာခမ်းထီ မဉ်လꩻထွူ လွတ်လပ်ရေꩻနဝ်ꩻ အီအုင်ဆာသွူ နိုင်ႏငံႏရေꩻထမာတဲ့ သꩻဝါသနာကပါဒါ ကခွာရိဝ်ဒါ တဲမ်းလိက်သရာဖဝယို အီအုံထိုင်တနွံ အွဉ်သွတ်သဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းတွမ်ႏလိက်တဲင် ခမ်းကို နိုင်ႏငံႏရေꩻ အရှုပ်တရင်းဖုံႏယို ခမ်းသား ဖေႏနေကသေနဝ်ꩻ ရှင်းပြ ဒင်ပြခွင်အီလꩻနဝ်ꩻသွူ။ ရင်တွမ်ႏ ဝေꩻဖဝတဗာႏတဲင် အီဖေႏလွေꩻ ခမ်းသားလိုꩻထုသီး ထသေပညာသွဉ်ခန်းဖုံႏ ဆန္ဒအဝ်ႏငါ အလွိုငါနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻတဲင်တဲ့ ဗိုလ်ချုပ်ယို ကမဉ်အုံထိုင်တနွံဒါ တဲမ်းလိက်သရာဖဝ ထဘိင်မင်ဆန္ဒနဝ်ꩻ တဘွေလꩻတဝ်းဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွိုင်ခေတ်မွိုင်လေး အုင်ဆာတဝ်း ရင်စွဉ်ဝေꩻဖဝတဲင် ခမ်းရေꩻ ထီရေꩻ ဖေႏကသာယာ ဖေႏကလꩻ လွတ်လပ်ရေꩻတာႏ ကျိုးစားတိုက်ဖြန် ဆောင်ရွက်ဒါ ဗိုလ်ချုပ်တွမ်ႏ အစွိုး အာဇာနည် ယမ်ကွတ်ꩻဖြာꩻယို ဘာအာဏာသား သစ္စာကိုက်သား ကထွာဒါ ဂဠုန်ဦးစောအစွိုးနဝ်ꩻ 1947 ဗာႏနေင်ႏ ဇူလိုင်လာ 19 နီꩻနဝ်ꩻ ကျမ်တကိုက် မာꩻသီထိုနဝ်ꩻသွူ။ ခဲလꩻတဝ်းဒွိုန်း လွတ်လပ်ရေꩻခေတ် ထွူလꩻ လွတ်လပ်ရေꩻခေတ်ကာလတွင် ဗိုလ်ချုပ် ကအွဉ်တန်ဖိုးဒါ လိက်လုဲင် မီဒီယာ အခန်းကဏ္ဍဖုံႏယို တဖေ့သူဗာႏတဝ်းသွူ။ မျန်မာနိုင်ႏငံႏ ခေတ်အဆက်ဆက် ကအွဉ်တန်ဖိုးဒါ ကျမ်းဂန်လိက်လာဖုံႏ အဝ်ႏပေါ်ပေါက်လွဉ် ထျိုင်ထျိုင်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻအကို နိုင်ႏငံႏရေꩻ တဲမ်းလိက်သရာ နိုင်ႏငံႏရေꩻ အယ်ဒီတာဖုံႏ အဝ်ႏအာဒျာႏသွူ။ ရှင်မဟာရဋ္ဌသာရ၊ နတ်သျှင်နောင်သီးခေတ် ကအစ သခင်ကိုယ်တော်မှိုင်း၊ ပီမိုးနင်းသီးခေတ် ထသဝ၊ ဗိုလ်တာရာ ရဲဘော်သုံးကျိပ်၊ ဒဂုန်တာရာ၊ ရွှေဥဒေါင်း၊ ငွေဥဒေါင်း၊ ဇော်ဂျီ၊ မင်းသုဝဏ်၊ ငွေတာရီ၊ တင်မိုး၊ ဗန်းမော်တင်အောင်၊ တက္ကသိုလ်ဘုန်းနိုင်၊ မောင်သာရ၊ မြသန်းတင့်၊ သိန်းဖေမြင့်၊ အောင်လင်း၊ တက္ကသိုလ်နန္ဒမိတ်၊ လူထုဒေါ်အမာ။ တကူခင်ႏခင်ႏလေ သော့ꩻမွိုးငန်းတီဖုံႏ စစွဉ်ႏ နုဲင်ႏငံႏရေꩻ၊ ဘဝရေꩻ၊ စီꩻပွာꩻရေꩻ၊ လိုꩻမုꩻရေꩻ တဲမ်းလိက်သရာႏ မဉ်ꩻကျောႏဖုံႏ ပေါႏထန်ႏလွဉ်အာနဝ်ꩻသွူ။ ပဒေသရာဇ်ခေတ် နယ်ချဲ့ခေတ်နဝ်ꩻ မျိုꩻရက်သား အတာႏ လွတ်လပ်ရေꩻအတွက် ကရန်ႏဗာႏတွမ်ႏ အသက်သွီႏ တဆိုးထီ အမော့ꩻအကျုံ ဗဟုသုတ ခမ်းစာႏချက် ဉာဏ်ႏပညာႏသားဖုံႏ တန်ႏဖိုꩻတဖျတ်နွောင်ꩻတဝ်း အမွေႏဟဝ်ဖုံႏ တလနွောင်ꩻတဝ်း တန်ႏဖိုꩻကတန်ဒါႏ အမွေႏဟဝ်ယို လလွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ ကထိုင်လထွူ လွတ်လပ်ရေꩻ ပါလီမန်ခေတ်ထွူနဝ်ꩻ 1962 ဗာႏနေင်ႏယို စဲ့ꩻတပ်မတောႏ သိမ်ꩻထူႏထိုꩻအာႏဏာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻတပ်မတောႏအစိုႏရစူကို မဆလခေတ် 1988 ဗာႏနေင်ႏ ဒီမိုကရေစီအရေꩻ ပွယ်ꩻတန်ကထိုင်ထွူနဝ်ꩻ စဲ့ꩻတပ်မတောႏ သိမ်ꩻချာယင်းအာႏဏာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝတအာႏဏာႏဗွေနေယို ပေါႏထန်ႏလွဉ်စွဉ်ႏ အာႏဏာႏသျင်ႏထိုင် ပေါႏထန်ႏလွဉ်နဝ်ꩻ မီဒီယာလွတ်လပ်ခွင်ꩻ မာꩻပင်ခွင်ꩻဖုံႏယို ဝေးသီပေ့ꩻထိုꩻစွဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မီဒီယာစွိုꩻဖုံႏယို တွမ်ႏနုဲင်ႏငံႏရေꩻသားဖုံႏလဲ့ ဝေးသီတိက်နဲ အံႏနွောင် နိက်စက်မွေးစွဉ်ႏသွူ။ အာႏဏာႏသျင်ႏခေတ်တဗာႏလွုမ်း ကထွာဒါႏ မီဒီယာသားယို ဖြုတ်ကုဲင် ယာကုဲင် မာꩻသီထိုꩻ စစွဉ်ႏ အနေႏအမျိုꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻတပ်မတောႏ ကျင်ꩻသွုံꩻလွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲ့ မီဒီယာအသက် ဖေႏကမွန်းဗာႏနဝ်ꩻ ယပ်ꩻယပ်ꩻခုဲင်ႏခုဲင်ႏ တွိုႏတရန် အွဉ်ႏထိုင်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အစိုႏရကပင်ဒါႏ သတင်ꩻစာႏ လိက်သေသင်ဖုံႏယို ထွာဗာႏဒျာႏ အစိုႏရတဖူစဲန်ဝါဒအထိုင် ထွာဗာႏဒျာႏ အစိုႏရခွုမ်အီ ခွန်တလီနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတင်တဲ့ အကျိုꩻကထွာအီဒါႏ ခမ်းသားမီဒီယာ အခန်ꩻကဏ္ဍကို နုဲင်ႏငံႏရေꩻ၊ စီꩻပွာꩻရေꩻ၊ လိုꩻမုꩻရေꩻ အခန်ꩻကဏ္ဍဖုံႏယို မီဒီယာတာႏဝွန်ႏ အဝ်ႏကေဒျာႏသွူ။ အမျိုꩻသားရေꩻသꩻထာတ် လွတ်လပ်ရေꩻသꩻထာတ်ဖုံႏယိုလဲ့ မီဒီယာတာႏဝွန်ႏ အဝ်ႏကေဒျာႏသွူ။ တပ်မတောႏအစိုႏရ အာႏဏာႏသျင်ႏစူကို လိက်လုဲက်မီဒီယာ လတခြာမုꩻ ထိုင်ကင်ခွါထွူ ထိုင်တွိုႏ 2010 ပိုင်ဗာႏနေင်ႏ ဦးသိန်းစိန် ဒီမိုကရေစီအစိုႏရစူကိုမာꩻ အာႏဏာႏတန်သွံဗာႏကထွာဒါႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻအာႏဏာႏ၊ စီႏရင်ႏတရာꩻရေꩻအာႏဏာႏ၊ တဲမ်းဥပဒေႏအာႏဏာႏတွမ်ႏ မီဒီယာအခန်ꩻကဏ္ဍကထွာဒါႏ စတုတ္ထမဏ္ဍိုင်ႏယို လလွဉ်ခံႏလမ်းတဗာႏသွူ။ စက်ချေလိက်ရေꩻကဏ္ဍယို ထိုမာꩻသွူတဲ့ အစိုႏရသတင်ꩻဖုံႏ ပုဂ္ဂလိကသတင်ꩻမီဒီယာဖုံႏလဲ့ အပျိုင်ႏအဆုဲင်ႏ ပေါႏလွဉ်အာစွဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ကထေထန်ႏဒါႏ လိက်ကြောင်ꩻ တာႏဝွန်ႏထူႏမုꩻ တာႏဝွန်ႏခံႏမုꩻလဲ့ အဝ်ႏလွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ ကတဲမ်းဒင်ႏနယ်လိက်ဖုံႏလဲ့ နမ်းတွမ်ႏနမ်း မွုန်းချဒျာႏ နမ်းအထီအသွီဒျာႏ အွဉ်ႏတန် အွဉ်ႏကွနမ်း ဒင်ႏထိုꩻတိက်ဒိနယ်နဝ်ꩻ တမွေးတဝ်း၊ လိုꩻတဖြာꩻ ပုဂ္ဂိုလ်ႏရေꩻရာႏယို ဒေါ့ꩻထွာအပျက် သွေးကုဲင်နယ်နဝ်ꩻလဲ့ တမွေးတဝ်း၊ အထျꩻထွာဒျာႏ နမ်းဘဝအမော့ꩻအကျုံ နမ်းစေတနာႏတွမ်ႏ ဉာဏ်ႏပညာႏဖုံႏအလောင်းတဲင် ဒင်ႏပျနယ်လွေꩻ ဟော်ꩻလိက်ပရိသတ်သီးနဝ်ꩻသွူ။ မီဒီယာသားယို နမ်းကျိုꩻ အတာႏအကျိုꩻယို တထွာတဝ်း၊ ရင်တွမ်ႏဘဝတဲင် လိက်လုဲက်ရေꩻ၊ နုဲင်ႏငံႏရေꩻ၊ စီꩻပွာꩻရေꩻ၊ လိုꩻမုꩻရေꩻ၊ ဒီမိုကရေစီရေꩻ၊ ဘာႏသာႏရေꩻအတွက် တာႏဝွန်ႏကကေႏနယ်နဝ်ꩻယို မျတ်ဟဝ်ငါႏလဲန် တန်ႏဖိုꩻအဝ်ႏငါႏလဲန်နဝ်ꩻသွူ။ အဖိုꩻကတန်ဒါႏ လိက်ရာႏဟဝ် အဝ်ႏရိုꩻကီꩻလဲ့ အစွိုးကအဝ်ႏဒါႏ လိက်ရာႏ လိက်ညံ့ လုဲက်ညံ့ဖုံႏလဲ့အဝ်ႏ ကဟော်ꩻထွားချွုမ်း ခမ်းသားပရိသတ်ဖုံႏလဲ့ လက်ခံႏနွောင်ꩻသားအဝ်ႏ တလက်ခံႏနွောင်ꩻတဝ်းသားလဲ့ အဝ်ႏဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲ့ ထွားဟော်ꩻလိက်ပရိသတ်သီးယို ထွားဟော်ꩻလိက်သားယို တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏလို့ကီꩻငါႏနေနေသွူ။ မီဒီယာသားယို သတင်ꩻဟဝ်တဲ့နဝ်ꩻ သတင်ꩻကုဲင်တဲ့နဝ်ꩻ အွဉ်ႏပလို့ အွဉ်ႏကုဲင် အွဉ်ႏကျန်နဝ်ꩻ တလတဝ်း၊ သတင်ꩻကုဲင်တပွိုက်ယို ဖေႏနီဝင်ꩻကသေပုဲင်နဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ မီဒီယာသားယို အမှောင်ချ ဒို့ပိဉ်ဖေႏ တလတဝ်းသွူ။ ခမ်းသား ဖေႏကဟွိုန် ဖေႏကထီႏနဝ်ꩻ မီဒီယာသားယို တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းထီကိုကအဝ်ႏဒါႏ အရေꩻမန်ႏသမျယို ခမ်းသားသီး ဖေႏကသေထွာ ဖေႏကဟွိုန်ထွာနဝ်ꩻ အခိန်ႏတွမ်ႏအခါႏ ကလိုႏအပ်မွေးမွေးနဝ်ꩻ မီဒီယာဒျာႏသွူ။ တဲမ်းပြန်ႏ အာကွို့ဒျာႏ မြန်မာပို့စ်ကို တခူတခဝ်နဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ပီပီ နန်းထ။ ဗွန်ဖေန ဗွန်ဖေမဲ မီဒီယာ ယမ်ထိုတသင်ဘၣ်ပိုခနီနအဒါ ဗွန်ဖေမဲ ဗွန်ဖေန မီဒီယာ ဗွန်ဖေန ဗွန်ဖေမဲ မီဒီယာ ယမ်ထိုတၢ်ဘၣ်ပိုပှၤနီနအဒါ ခွေဝေးမူးဖာသီး ကသေထွိုက်သေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏယို စွုမ်ႏနီ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာဒါႏ ပရိသတ်သီးဖုံႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းအနေႏ အထူꩻကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မဲဉ်မဲဉ်ဖေႏ အကြံႏဉာဏ်ႏတရိုꩻတဝ်း သတင်ꩻဖုံႏတရိုꩻတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း ဖေ့စ်ဗွတ်ပေ့ချ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ သွူတကာႏတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသား voice@gmail.com ကို အကြံႏ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနယ်နဝ်ꩻသွူဩ။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ ။ မဲယိုကခေဘၣ်အၢ ကရေခါခွေတွမ်န ဝမ်ကတိကညးတစူးသက်လိုယိုနီခမ်းချာ ပေမဲပေန ပိုဖိုင်တအိုင်တအာ ခမ်းကူခမ်းနဟဝ်ကိုင်ခရာ သေထွာလိုတဝ် ခမ်းသားခွေတွမ်န